Finally, mane hi hom, 5 bojor poredi, mane mui Bangladesh lungi lungi. Thangsi adamanot, ei toledi olode Thangsi adaman. Te tui tor hoi tenga ani, tor pocket-o tenga, nijo tenga hoi tenga loi? Ajon? Mor pocket-o tenga bej ani no parong, duk guri bisoi hajar mulo tenga ba 10-12 so tenga sanne ani parong te. Hello, babe ma bolok, aja gorong tumi bekkun gom ago obol. Te ecche aro ekkan nuo video loi bekkunore welcome janang mor YouTube channelot. Te ecche olode bekkunotte huji hobar ekkan. Finally, mane hi hom, 5 bojor poredi, mane mui Bangladesh lungi lungi. Kuno ei je jagaganot agong mui, se jagaganor nangan olode Horoituli. Horoituli je jai, iyot olode ekko bor muro age, jibe nahi ami Thangsi muro gurinei hoi. Sibe je jai olode hi de, Thangsi gan laotong adaman. Sidu mor ekko mojenga age, mama dagi bebono moddedi bego sigon bonno ai de tarar. Te sidu gele tomare sin porichoi guri dim boi, muji loi. Te tara idu jira bongo, jire tara judi ret judi no ole male na, direct ene mor atte uno sidu jem. Te aju nangan olode Soktomoni ai de. Jara jara Bangladesh-ottun sadon, tara mane hi hom, tara Soktomoni ajure sinibak. Te tara posabagun doi mane mo mulle gun doi bekkun doi sin porichoi guri dim boi, hoito jara jara Bangladesh-ottun sor, tara yo mane sinibak, ekkena sinile male mane hi hom, comment-ot turi di more hamakkai gurinei hoba. Ami ejitte olode etaloi. To nangan hi nange mamu? Doyal Kanti. Doyal Kanti, te yo Boro Pansury tuttun. Te ami ekkuno lungi lungi de olode Thangsi adamanot, ei toledi olode Thangsi adaman. Bangladesh-e ecche mui ejongotte, aju dagi, muji dagi, mamu dagi ekjone yo hobor no pan de. Hi hom, ene ole mo bebore phone gocchon, hintu jon no honge ai, mane hi hom, tare Bangladesh ejongor gurinei ai de. Tara yo mane ektal amo gobak mui abada guri judi lungi lego male na. Uyo. Ei monno toledi, ei monno dagottun bej oboladi side-ot mor ekko sodor mulle thai, mamar bor bhei thai se ai de. Te olode indi olode ei Thangsi adaman. Ei Bangladesh-ot ei Thangsi adaman begottun bej dol adam gurinei hoi pare ijebe. Jokke nahi jor dibo, ei bare jedinot jokke nahi jor dibo, indi mane hogani uribo yo, emon doronor dol dege hobar moto noi. Iben ekkore mono pidit ai de, mono pidit ei adaman. Te iben olode Thangsi soragan ai de. Indi gurinei jei de ei soragan indi lamonne. Ei guys, Bangladeshot olode bej gurinei olode olodor, adar, mane hi hom, tara kheti goron. Te iyot olode ene ole dhan lageyon, dhan lage lage se moddhe moddhe olot lageyon de ai de. Te ekkuno olottani lageye pure para, ekkuno ene tara ye gotton de ai, mane hi hom, hutton de ai olottani. Ei, ene olottani hucchon. Olottani ekkuno tu huri hara hi guribak, uji ejai te sugebakke ai te, mane bazarot bejibakkoi de ai de tara. Talloi somare ejitte ai ami ai de, talloi de ene ole mane hudumedi molle bagin, molle bagine oi. Te tui tor hoi tenga ani, tor pocket-o tenga, nijo tenga hoi tenga loi? Ajon? Mor pocket-o tenga bej ani no parong, duk guri bisoi hajar mulo tenga ba 10-12 so tenga sanne ani parong te. Oh. Te olode jatte gurinei olode mane hi hom, tui olode iye dosh jone tolo tore je Bono Vihar jor hene sahajjo gocchon, se karone mane hi hom tui ei potte ayo. Mone gorongotte ei agojono moddhe hi nang hoi, mane dhormo hiju mane punyo phola hi nang hoi, pudi utte dosh bab bei ma bonor obodane. Te guru icche giyen dada icche dan Bono Bhante nange, mane Bono Bhante hi hom jejui. Srodadan hiju padibar nahi bab bei ma bonokkun ni, se karone tarattun mane sohojogita peyonge, Sukro Sadan da diye 3000. Te Sujit mane hai tara dijone don diye, Sujit dedi 1000 tenga, aro dosh bab bei ma bone je bare 500, je bare na 300, 200 senne guri don diye. Srodadan ja parong gurim boi. Oh, se hajar loi Rajbana Vihar-ot jangotte. Accha, accha. Talloi ene olode somare ejir hintu jatte gurinei talloi huttun lagori parok obong sen hon pang, ecche olode direct amo ajubo dai do tebong oi talloi somare. Hoito se heli tula guri don ole talloi parok oi paribo, parok obong. Te olode te jatte olode jatte gurinei Rajbana Vihar, te tare olode dosh bab bei ma bone olode di ek tenga mane hi hom, ete ok tenga, ete 100, ete 200 gurinei sahajjo gocchon, se karone te mane hi hom e patte ai de, e pelodi ai Rajbana Vihar-ot mane hi hom dega oballotti ai, e pelodi ai. Te tumi ubon je dhup gurinei ekkan jhum degor, actually tara siyot o mane hi hom olot lageyon de ai de. Te iben olode Thangsir soragan ai de. Ei iben ekkuno mane hi hom ejo song bare je poribar 2-3 majottun bej age. Hintu ekkuno goda pani suge jeyegoi, idugo manuchune yo ektal gurinei mane hi hom pani hostot bhugotton. Te je umullo je adamor uguredi je mon murogun degeyong tomare noi. Sinit agedi mui jokkene sigon elung, 6 bojor, 7 bojor sokken age mui do ejjong. Sinit olode bor bor jar elo agedi ai de. Sini ekkuno olode manuchune mane hi hom tarar life ani hajebatte, jinghani ani bajebatte hi gocchon. Sinit olode jum happon, jum habinei ekkuno olode bor bor gajchun mane hi hom mori jeyonde mane goccheyon. Se karone mane hi hom ektal gurinei pani ani suge jeyegoi mone gorong. Ami uyo. O gaccho sindi ecche di ai, te indi guri soraga bej ecche di ai. Idu ene agedi ecchonge lokkene hintu ei machine-an no elo tarar ei adamot, hintu ei polatte delunge di ai, degongotte ai mui ai de, olottanir sogolani pelande ai tara ai de. Idugo adamigune ai de. Ekkuno amiyo se hebong hingurinei tara sogolani pelan olottanir. Accha. Chati dai di. Direct ek kulai hoi bitta do de. Salak to oi pare de. Accha, accha. Oda dekha nai de bhai. Oda, ekar solo lai de. Dai mui bol dong sala, abda ori chu. Dai bol de sala. Buar go ji. Thik age. U oboladi ekkan age, o. Sen oi jai na ni ayo? Te iye tumi hoi din olode manuchunotun? Hinguri lod? Mora 100 da. 1 mon 100? Mora 100 loi. Accha. 10 minute do no lagibo mone gorong. Accha, accha. Dali, dali li. Ekko guri dibo yo. 4-5 minute aramse yo. Agedi do boittat borene bore mugurun hinanni hinanni goro, no? Ekko ekka judo oide ai. Sokke do 1 mon gotte se do ekdin ek dibor jai obol dogon ole. Lage, o sokkene. Ekko holo juggo. Dadi oiya. Thik acche to ene. Je na, tomai do akke je na. Sola bile gede. Ete, iye. Ibe olode mo mujir nekko. Mane iguno gorot ami tomare umile jer gurinei hoyonge debo. E tara gorot jette jatte gurinei. Idugo gorani tumi sei paror, bej gurinei olode mane matte tulon de ai de. 90% mane idugo gorani bekkani matte. Oh, bap, no manuj ai. Ibe bego sigon no? Ani? Hoi, goma achi. He? Ai sung achi dai. Je, tomai tu je. Kudu ama gor, iya ama gor. He? Ama gor. Oi, oi. Ei ibe olode mo mujunge bo, tomare umuli hoyonge de bo. Eta nekko iye te. Ei. Dol age oi de. Je, tomai tu je akene. Thangsi adam ani nanye de ai de. Ei. Enanye. Agedi ettung elokkene ibet sokkene bare judi no ditte ami. Ibet picche gurinei hala hele diye je football ara iyot picche gili oi goda. Iben hi school? Middle school nahi primary school mujunge? Ei, ei ni. He? Ei school an olode idugor primary school an ai de. Ei je iyen olode mujunge ei goran, ei tara iyeno matte gor. Ei uguredi agede olode idugor mondiran. Sen ecche dege palloi, somar hi pem na no pem hijeni, ajiyo gorelloi bej hoye pire oye. Jai hok, jade se judi udile male na, sokkene degem goi de. Hi hocche muji? Hi bhat pele hocche, hi hocche? Ei, ibe olode mujir bego dangor jibo ai de, mor bon ai. Te ibe olode sigon no, ta nang olode Mojakko ai de. Te ibe bego sigon no, ibe olode morot ei. Helle, helle, helle jabe de aro. Ani? Hudu, hudu le aso chudi, e juro suri. Ikko hala. Acha, acha. Hon class ot ucche? Erat chidi me. Oh, acha, acha. Hai. Ba, doi de ham age, ham goralli. Ete pet puri loi di, hogor abat toge toge heli de, ei, oi, yen do huli no paribo. Hogor abat toge toge heli de. Ekkuno jabonge ami Muji dagi gorottun loi dibong. Te ami yo bera lami bonga. Tumiyo bera lamiba sale? De, jo, de, somare. Ami bana lami ye bera. Ekkena gome dale video gorong de, Muji mamare dege dunge male. Ei, ei, o aje te camera an dele, aje te honge mu. Video gore jatte. Ekkuno Muji dagittun hoyekko dibe dibe hogor abat helong, hogor abat hei ai. Aro homor doro guri are, aro ami lamilong amar podot. Direct ekkuno jebonge olode bebe dagi do. Se poredi te video bo thum gurim bi ai de, guys. Jokke nahi Thangchi lungong lungong oye ye. Tomare ekko mon degeyonge. O monot, oddegot molle ekko age gurinei degeyonge noi. Sigun oboran uyo udo. Ekkana sigun aro dagi san. Ogen! Gento! Sinor na no sinor hijeni. Sinor na no sinor? Ei, ei kaka degede oi. Jidu da idu thebong oi. Jidu da e sidu thebong e, sidu jete. Ei kaka degede. Ibet ekko mo somajje beya bei prem humar gurinei agede. Tara gorani ye iben, tara bile olo turo jeyon somatte. Lagon no pelung tarare. Te umille daga dagi gocche di, siguno goran olode udo. Ei emon no udo puribo, nokke gurinei ja puribo. Te lungi oi tara idu. Ecche udino tangorim pe tara idu. Jade se te udin boji ai. Ami ebo song, ui, hala guri degede, sidu song je hebong. Ui, hala guri degede. Iye, idu je hebong ebo song. Sinor na no sinor? He? Ui! Sinor na no sinor? Ekkuno prai goda ret oye goi, ret oye ekka ekka gurinei. Tor agede bana. Uyu, Aju dagi goran. Finally, guys, lungi lungi ebarot. Aju dagi do. Ejo hobor no an mui ejo mate sen. Hei bana dijon ecche. O Aju! He? Ado dol gor tullo. Gom acche Aju? Ekka aja gorong ekkene. Ami be hui. He? Barang. Barang te. He. Ei je te olode ibe ole mor atte mama bappo. But obo ekka bebere sang de Aju. Idu ai, idu ai. Sinor ni? Idu ai. Na. Haka sinibe. Idu ai de ekka. Ekka poroda jagorong. Ei je ibe ole bebe. Tarare dega obatte ecchonge ai de jatte gurinei. Goma acche be, goma acche be. Te amai tu je paribo na no paribo ho kene. Ani. Te sale na ecche te ei video bo yot tum guri dim, aro helle tola guri te mane hi mui video banana suru gurim be, helle somajje gun goda mile dim. Te mo mulle gun goda mile dim, Aju dagi loi gome dale sin pore so helle te guri dim be. Ecche ole bejere do yo sin no pai sonotte helle te guri dim be. Te sale na helle video bo jadi madi bacche te badi ai.